Kunturinti Surinti. Aymar jawari. Layra pachan surixa kunturim jaliritanwa. Ukhamar suri kunturinti ancha yalapxaraytanwa. Panipay kuna uywanaks maq'añatay katusiritana. Mayur mä wari katusipxatana. Ukat janir maq'añ qalltjasaxa kunturi Pachamamaru aychall k'ichjayatayna. Ñäpi jupa jaqi maq'añ churjistuxa. Ukat kunturi suri yalaparu saraytana: Juma jan kuns Pachamamar maqt'iritacha? Jupapi kuna maq'añs churjistuxa. Suristi ukar satayna: Pachamamati aka wari katurapxistu? Jiwasall taqi maq'añs katusisjastanxa. Ukhamar taqpach aycha maq'antasin mä uras ikt'apxatana. Ukat suri ikit watsasin kunturir satayna: Kunturi yala, juk'ant wari katusinïtana, maq'at awtjat naya watsarpayta. Uküruspach kunturis jaltasin sarxatayna. Suristi janiw jaltañ atxataysa. Mä kunamall jaltasin pamparuy jaqusxatana. Kunajis nayatay, janiw jaltañ atsa, sasaw kunturi q'asasjatana. Akatamat mä arunt'äwi ist'ayasitana: Jan wali ñaxu wawa, Pachamamapi taqi maq'añ churjistuxa. Jichhaxa akat qhiparu janipiniw kunamarus jaltjantasa. Ukham surixa akapachkam jan jaliriw tukutaw. Yatichäwi: Kunallas Pachamamantis jaqi masisantis jaljasiñapiniwa, janiw jakakuñasa.